Tacu nahu, labo wei ra ana de mercowi nahu. Wei! Heh! Lao mi sadia. Piti kone lima pia tinggal tu nahu. Moi mu nggahi rencana nahu. Nggahi tacu nahu. Sedai mena, ha? Astagfirullahaladzim. Akhir ndi ipa kina wei e. Ngupa mboto wei wali ro. Kanggihi jago ore. Masa akhir main nahu. Lembo ade. Akhir jer kanggihi ore. Saheta. Ndi ru'u wei di Saudi saheta. Ndi mbo ru'u mbaru mboha sanggini ana saheta. Ntau wei wali nahu ake. Gara-gara ese co'i jago. Ede si kanta kai, kanta kai ese co'i jago. Na ntau wei riu re dou re. Au mina de na co'i jago 7000 sakilo e. Pokoknya kanggihi ake. Kanggihi. Kanggihi nindu ntau wei wali. Wati nggahi ndi rawi ke nahu. Wara mbaru mboha wela do, rasa wela do. Rasa kampo ele ya. Mbaru mboha sanggini ana. Lembo ade. Ngge'e mpa nikam loa nahu anu, arie. Dare edak samporo karingu bo cimpori. Hah. Tenang nawa samporo. Nampo oi nono. Lampa ke sapoda-poda lampa ke. Allahu Akbar. Inae Rumae. Mori ake poda mori kasi pahu. Kai sangupa mori. Kone ake wa'ur hompa. Ampo beba 70 are. Wa'ur hompa. Sanggini ana ka. Ngge'e pa ndi weham nahu. Kone ndi sanai dua nai kai. Au weha piti kalampa, ori rama pia. Anaku di Mataram de lembo ade ko. Ori ntene mu kuliah kana e. Ando au tula mbe nae. Wati wara lapangan karawi kaimu. Ngge'e mai petani tula. Tiwara lapangan kerja ndi ru'u mbei dou. Made se bora ncau. Pala syukur ese nco'i jago ake. Mai tabor lo. Di wara ndi munai. Wara penai wara pidis. Wara penai wara pidis. Kaina kapoi poda kena ya kira au la pa eda ja dou poda ncare. Tapi kan tuwo pedoro. Masa ini. Alhamdulillah, bau de. Be, Om Pusu kene. Om Pusu. Liro-liro kai, maira. Tadulara. Iyo tadi ndi ai tadulare. Ai. Maira. Hei. Aina batu mbakon tubu. Nah aku sawa-sawa, au ti edam sawa re. Maira.